ناظر چاروکا، السلام علیکم، مراگش بزاناں ما شمارا وش اتک کناں، چونکہ مروچی تیوگیں ملک ء بزاں چاریں صوبہ اسمبلی، سینیٹ و قومی اسمبلی ء صدارتی الیکشن ء واستہ اراکین ء پارلیمنٹ کہ استیں آہاں وتی ووٹ کاسٹ کتا۔ تو ہمے وڑا صدارتی امیدوار ء واستہ آصف زرداری صاحب کہ استیں آ پاکستان پیپلز پارٹی، آوار نون لیگ و اے دگہ اتحادی جماعتانی مشترکہ امیدوار بوتا، چونکہ آ سوبمند بوتا و محمود خان اچکزئی صاحب سنی اتحاد کونسل کہ آئی توکا پی ٹی آئی آزاد امیدوار و دگہ چیزی جماعت کہ استاں آنی مشترکہ امیدوار بوتا۔ تو ہمے وڑا 14می صدر ء گچین کاری واستہ پولنگ بوتا، تو قومی اسمبلی ہال ء انتظام الیکشن کمیشن ء حوالہ ء کنگ بوتگاں۔ ہمے وڑا چاریں صوبہاں کہ استیں، ما گندیں کہ الیکشن کمیشن ء پولنگ کنائینتا۔ تو صدارتی الیکشن ء پریزائیڈنگ آفیسر کہ استیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بوتا۔ تو ہمے وڑا اسمبلی ء ووٹنگ ء دوران ء بازیں پابندی بوتگاں، چونکہ موبائل فون ء استعمال ء حوالہ ہم بندش جنگ بوتگ۔ تو صدارتی الیکشن ء 102 اراکین قومی اسمبلی، قومی و صوبائی اسمبلی کہ استاں، آہاں وتی حق رائے دہی استعمال کتگ۔ قومی اسمبلی و سینیٹ ء ارکان کہ استاں، آہانی ووٹ یک یک ووٹے شمار کنگ بنت۔ تو قومی اسمبلی ء 309، سینیٹ ء 92 اراکین کہ استاں، آہاں وتی ووٹ داتا۔ ہمے وڑا ما گندیں کہ خیبر پختونخوا ء 45 نشستانی یک ایوانے، تو اودا دو نشست کہ استیں خالی آں و 21 زالبولانی و چار اقلیتی مخصوص نشست کہ استاں، آہانی انگت ء انتخابات نہ بوتاں۔ تو خیبر پختونخوا اسمبلی ء 118 باسک کہ استاں، آہانی توکا وتی ووٹ آہاں کارمرز کتا۔ تو ہمے وڑا سندھ اسمبلی ء ما دیستگ کہ 162 ارکان کہ استاں پاکستان پیپلز پارٹی ء گا، 116 ایم کیو ایم ء۔ تو ببخشے، 162 کہ است ٹوٹل اراکین آں، تو کہ 116 پیپلز پارٹی، 36 ایم کیو ایم ء و نو کہ استیں پی ٹی آئی ء پلہ مرز آں و جماعت اسلامی یک رکن۔ سندھ اسمبلی ما گندے کہ مروچی ووٹنگ بوت۔ تو ہمے وڑا پنجاب اسمبلی ہم بوتا، بلوچستان ء اسمبلی ہم 64 ممبر کہ استاں، آ ووٹ دیگ ء ہیل بوتگاں، تو آنی توکا چیزے اراکین اسمبلی کہ استیں، آہاں ووٹ داتا۔ تو ہمے وڑا نیشنل پارٹی کہ استیں، آ اپوزیشن جماعت ء، ودا بلوچستان اسمبلی ء، تو آئی قومی اسمبلی ممبر ء استیں۔ تو ما گندیں کہ نیشنل پارٹی ء یا محمود خان اچکزئی صاحب کہ استیں، تعلق چہ بلوچستان ء، آ چار جماعتی اتحاد جوڑ کتا، الیکشن ء رند دھاندلی، مبینہ دھاندلی ء خلاف ء۔ بلے نیشنل پارٹی ء اناگت ء کہ استیں یوٹرن زرتا، آئی آصف زرداری ء پلہ مرزی کتا۔ تو ہمے وڑا نیشنل پارٹی ء کہ استیں، گوشتگ کہ آیا یک ہشت نکاتی ایجنڈا ء پاکستان پیپلز پارٹی ء قیادت کہ استیں آئی دیما پیش کتا، پاکستان پیپلز پارٹی و نیشنل پارٹی ء قیادت ء درمیان ء رابطہ و سیاسی مذاکرات بوتا، چرشی ء پد چیزے نکات کہ استاں، ہشت نکات آنی سرا اتفاق بوتا۔ تو ہمے وڑا بلوچستان ء مسئلہ ء حوالہ کہ مسئلہ سیاسی مسئلہ ایشی حل کنگ ء حوالہ سیاسی حکمت عملی جوڑ کنگ بہ بی و اعتماد سازی ء حوالہ گار و بیگواہ مردم کہ استاں بازیاب کنگ بہ بی۔ ہمے وڑا 18ویں ترمیم ء حوالہ پدا پاکستان ء قومی دولت کہ استیں، آئی ء منصفانہ تقسیم ء حوالہ، این ایف سی ایوارڈ کہ استیں، پیپلز پارٹی ء دورہ بوتا، آئی سرا مکمل امپلیمنٹیشن، پاک چین کوریڈور ء حوالہ، گوادر پورٹ و ہائی ویز کہ استیں، آہانی نوکاری تو وفاقی ملازمات، ڈیمز جوڑ کنگ و دگہ معاملہ کہ استاں آنی سرا اتفاق بوتا۔ تو نیشنل پارٹی ء کہ استیں آصف زرداری ء ووٹ دیگ ء فیصلہ کتا۔ تو مروچی ڈاکٹر مالک صاحب ء اے حوالہ چے گوشتا، دلگوش کنیں ما وتی گپ و تران ء دیما بریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ نیشنل پارٹی ایک جمہوری پارٹی ہے اور جمہوری پارٹیوں میں جو رائے لی جاتی ہے، وہ جمہوری انداز پہ۔ نیشنل پارٹی نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی کنفیوژن کی بات نہیں ہے کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور اپوزیشن کریں گے۔ جہاں تک صدارتی ووٹ کی بات ہے، پچھلے تین چار دنوں سے پارٹی کے اندر سینٹرل کمیٹی کے سینئر دوستوں میں اور سینٹرل کمیٹی کے دوستوں میں کافی آپس میں ڈسکشنز ہوئی تھی اور اس میں ہماری رائے جو تھی وہ ڈیوائیڈڈ تھی، لیکن چونکہ ہماری جمہوری پارٹی ہے، زیادہ تر دوستوں کی رائے یہ تھی کہ ہم آصف علی زرداری کو یہ جو آٹھ نکات ہیں، ان کنڈیشنل کے ساتھ ہم اس کو سپورٹ کریں۔ میجارٹی دوستوں کی رائے یہی تھی، اس لیے ہم نے اس راستے کو لیا ہے اور ہم پریزیڈنٹ الیکشن کے لیے آصف علی زرداری کو ووٹ دے رہے ہیں۔ مڑدار چاروکاں، نیشنل پارٹی سربراہ سابق وزیر اعلی بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب چونکہ میڈیا تران کنگا تو یہ گوشگ ہمیشہ کہ میں پارٹی سینٹرل کمیٹی فیصلہ بوتا تو ایشی توکا بازیں سینٹرل کمیٹی ممبران کہ استاں، آنی دیمگا اختلافات دیما اتکا، بلے ایشی باوجود کہ استیں بلوچستان حالات یا بلوچستان معاملات، مسائل ما دیما ایر کتگا، پاکستان پیپلز پارٹی شریک چیئرمین و صدارتی امیدوار آصف علی زرداری ما ووٹ دیگے فیصلہ کتا۔ چونکہ ہشت نکات پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ات نیاما طویل سیاسی یک مشاورتی بوتا و چرشی پد نیشنل پارٹی صدر پاکستان منصب واسطہ پاکستان پیپلز پارٹی سربراہ آصف زرداری ء ووٹ دیگ ء فیصلہ کتگ۔ تو شاہانی توکا نیشنل پارٹی ء ممبر صوبائی اسمبلی، یک آ نیشنل اسمبلی ممبر ہستیں اور دو سینیٹرز کے ہستیں، آہاں مروچی آصف علی زرداری حقا ووٹ داتا و آصف علی زرداری کے ہستیں، آ صدر پاکستان گچین بوتا و آصف زرداری ء وتی عہدہ ء سوگند نام باندہ چست کن۔ مردار چاروکا بریک زوریں پدا شمے ہزمت ساڑی بیں گیشیں گپ تران کنیں۔